Ia Bangladeshna re·baemna na·simang badake nikaha ia Bangladeshko aro batchi batchi re·bana maiko ha·ina man·aha, akisa aganpabo. Chingni Turaoni re·chakatbaoni Bangladeshona jensalo chinga sokeaha. Uan skanggipa biap Askipara, uanona chinga sokeaha. Aro Askiparaona sokeon chingna aiao inmanpile chingni chanchisokgijagipa sokachakaniko chingna sokachakaha. Aro ia uamangni sokachakaniara chingko namen ka·srokatbeaha. Aro uasanba ong·aija dingtang dingtang manderangko, an·ching A·chik manderang mairike janggi tangengachim, mairike ong·engachim, uarangko chinga nikasan ong·aija, indiba uamangni ka·saani chingko namen aiao inmanpile chingni ka·tongrangko, na·simangna chanchianiko, na·simangna ka·saaniko, na·simang baksa namen jongada noabi ong·emna, apsan ong·na gita, chingni apsan ong·na gita, aro apsan ong·rimna gita somairangko ra·e, ia nako somairangko ra·rimna gita sikanirangko bariataha. Aro uasanba ong·aija, chinga Askiparaoni Rangraparaonaba re·angaha. Rangraparaoni re·angemna chingna uno an·chingni ia Bangladeshni A·chik mande maiba Promode Mankinni auditorium uno chingna dal·bee rimchaksoaniko dakaha unoba. Aro uano chinga dingtang dingtang dake an·tangtangni gisiko dongarangko chinga parakna gita man·aha. Aro uasanba ong·aija, chingni re·baani miksonganirangkoba chinga aganna gita man·aha. Aro uanoni ua biaponi chinga Mymensinghoni re·baaha, je biapon chinga workshop-rang ba uandake dingtang dingtang seminar, uarangko presentation-rangko chinga dakaha. Aro ianoba bang·a an·ching A·chik manderangko nikemingna chinga ka·srokaha. Aro maikai A·chikrang janggi tangengachim, A·chikrang mamung dakeba, A·chikrangko angade mamung dakeba namen neng·bee janggi tangenga aro bilongen tang·one janggi tangenga ine angade an·tangde aganjawa. Maina na·simangni janggi tanganio skia man·anirang aro na·simangni bewalrang, cholonrang aiao inmanpila. Indakpile namgipa, dal·batgiparangna aro uarangna na·simangni mande ra·aniko mesokanirangan, ia mangan na·simangni skia man·aniko mesoka. Unigimin A·chikrang mamung dakeba tang·one rorirang baksa, rorirangoni tang·one janggi tangenga ine angade aganjawa. Na·simang apsan gadangon janggi tangenga inesa angade agangen. Namen A·chikrangni chanchianirang tangdoaha. A·chikrangni namanirang, pilak an·tangtangni u·ianiko parakanirang namen tangdoaha ine angade nikna gita man·a. Indiba chingni re·baani miksongani uan ku·sikko ripingna gita aro an·chingni jatni dakbewalrangko ripingna gita uako ua miksonganio chinga re·baaha. Aro iako dakengon beben an·ching jolni kri, Garo Hills-o agangipa A·chikku ba Am·beng, aro iano Bangladesh-o aganenggipa A·beng, ia dingtanggrikanirangde donga. Dingtanggrikanirang donggenchimoba, an·ching saksa sakgipinko namen ma·sigrika, agananioba an·ching ma·sigrikna gita man·a. Aro an·chingni cha·a ringa bewal, uarangba an·ching apsan ong·a ine chingaba nikna gita man·a. Dingtangmancha angade Askiparao ba anga da·sioniko madam-ba aganatengachim. A·gil, ia Abima, aro anike Askipara, Rangrapara, aro Mymensingh, ia biaprang gimikon an·ching pura, an·chingde namen A·chikrangde purako cha·na namnika. Aro pura cha·anio kaku pura, mo, kaku purakode namen iano angade tonikbeaha. Aro song·ani ritanirangkoba A·chikrangna ja·man chakja. Aro apsan daken cha·ani ringanirangkoba namen an·tangtangni be·enna namgnirangko cha·e janggi tangtokenga ine uarangkoba chinga nikna gita man·a. Aro bon·sote chingni ia Mymensinghoni re·angani ja·mano Dhakaona re·angaha. Unoba A·chik manderangni aiao inmanpilgipa uamangni janggi tangani gadangrangko nike namen chingade kusi ong·a. Maina kusi ong·ana, inditan namgipa gadango A·chikrangba tangdoe janggi tangna gita man·enga. Dal·dal officer-rangko chinga grongna gita man·aha. Unigimin an·ching ja·man chakja. Aro uandaken uako an·ching rakkiemingna, an·chingba kelangkugenchim ong·ode, jotton ka·e janggi tangangkugenchim ong·ode, an·chingba niksenggipa jatrangan an·ching ong·chongmotgen, na·simang Bangladesh-o aro niksengbatsranggipa jatrang ong·gen ine angade bebe ra·a. Ia ka·donganio na·simangna namgipa skanirangko chinga donangna gita sika. Aro Isolni sikani ong·genchimode, chingara re·bapiltaina gita chinga kusi ong·a. Aro an·ching saksa sakgipinko u·igrike, ma·sigrike, meligrike, janggi tangan baksana, an·chingara an·chingni ku·sikko ripinge, an·chingara bon·atjana, indiba an·chingara an·chingni ku·sikko, hai, an·chingara uko giproroatna, aro uasan nambate an·chingni ku·sikko rakkiangna gita, an·ching kam ka·na gita, an·ching jukrosa nokna mitela. Mitela nang·koba ia tokbirimo.